یہ لے وے۔ وہ 200 روپے۔ باریک، باریک۔ 200 روپے۔ 200 روپے کے۔ ہاں، 9 ٹھیک ہے، دیکھو، 9۔ یہ 2، 2، 4، 6، 8، 9، 250 روپے۔ 300 روپے۔ 300 روپے، جاوید کر۔ 300 روپے۔ 300 روپے۔ 300 روپے۔ HM سرکار شمبا۔ 400 روپے۔ 5، 6، 7، 8۔ 400 روپے۔ 8 ہے، 8 ہے۔ جعفر، جعفر، جعفر۔ یہ جعفر کر۔ 400 روپے۔ یہ جعفر دیجیے۔ 450 روپے۔ 500 روپے۔ 500 روپے۔ 500 روپے۔ سنتوش مدوڑ۔ 1، 2، 3، 4۔ یہ 4، یہ 4 ہے، شمبا، 4 ہے۔ بولے 600 روپے۔ 650 روپے۔ 700 روپے۔ یہ 700 روپے، 800 روپے۔ 800 روپے۔ خالی 800 روپے۔ خالی 800۔ خالی 800 روپے، سنتوش۔ ٹھیک ہے، کر دو، ٹھیک ہے۔ 1، 2، 3، ایسے کرو۔ بولو، 200 روپے۔ لاٹا ہے، وہ لاٹا۔ 200 روپے۔ ہاں، ایک، یہاں 200 اس کے۔ یہاں 200 اس کے، بولا 200۔ 200 روپے لکھ۔ یہ 200 200 روپے کیش کر۔ 150، 150 روپے، 300 روپے، 300 روپے بولی کر۔ بولو 100 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے بولی کر۔ بولو 300، 350، 400، 400 روپے، 400 روپے۔ رفیق، رفیق، جوراپور، باغبان۔ 1، 2، 3، 4، 5۔ 400، 450، 500، 500 روپے۔ شنکر، سنتوش مدوڑ۔ بڑے بھائی، 500، 550، 600، 650، 700، 700 روپے۔ 700 روپے نام رہا۔ یہ 100 کتنے کا ہے کیا؟ آئیے بولو، تین آئے ٹم ٹم کے دیکھے۔ 500، 600، 600 روپے۔ 650، 700، 700 روپے۔ ارے بولو۔ 700، 800، 800 روپے۔ شندے۔ ابھی 300، 350، 350 روپے، 350 روپے۔ سید منڈی والی۔ بولے بولو۔ 400، 450، 500، 550، 600، 600 روپے، 600، 600 روپے۔ 600 روپے بندے نواز۔ چار کاڑو۔ یہ صدام۔ 2 ڈبل اے۔ 2 ڈبل اے۔ ہاں، دو کاڑ۔ دونوں کاڑو۔ 800، 900، 1000 روپے، 1100 روپے، 1200 روپے، 1300 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے، 1400، 1500 روپے، 1500 روپے، چاند صاحب 1500 روپے، 1400 روپے لکھو۔ 1700 روپے، 1800 روپے، 1900 روپے، 2000 روپے، 2100 روپے، 2200 روپے، 2300 روپے، 2300 روپے لکھ سلمان۔ 2200 روپے سلمان۔ ہاں، یہ 7 ہے، شمبا۔ 250 روپے، 300 روپے، 300 روپے، 300 روپے، ایسا کر۔ 2، 2، 4، 6، 5۔ 5، 5، 4، 5۔ ارے بولو، 200 روپے، 250 روپے، 300، 300 روپے، 300 روپے۔ یہ پیسے لے، پانچ، 300 کے پانچ۔ 300 کے پانچ۔ 300 روپے۔ 2، 3، 4، 5۔ ساڑھے تین۔ ساڑھے تین کون ہے؟ ساڑھے تین۔ چھ ان کے۔ عرفان کتنے دیکھو؟ یہ 6۔ 7 ہے تمہارے؟ سب کو کم ہوتا ہے کیا؟ شمبا، یہ 6۔ 4۔ عرفان 7 دیکھو۔ ہاں، یہ 6 شمبا۔ 300۔ 350، 400۔ 450۔ 450، 450، 500۔ اے لال داڑھی، لال داڑھی، لال داڑھی۔ 1، 2، 3، 4، 5، 6، 6۔ یہ انہیں لے رے با۔ یہ کرنا پڑے سارا، یہ آپ کو لے۔ یہ 2، 2، 4، 5۔ اور وہ دڑمنی، یہ 5 ہے۔ آگا پکڑ رکھو جی۔ ہاں۔ جب آگا پکڑ جاؤ ہے۔ 500۔ 500 روپے۔ خالی 500۔ خالی 500 روپے۔ ایک مہینہ 700 بھیا کے۔ 800 روپے۔ 900 روپے، 1000 روپے۔ 1100 روپے۔ 1100 روپے۔ 1100۔ 1100۔ 1100۔ 1100۔ کون ہے پیچھے؟ 200 روپے۔ 200 روپے۔ 200 کی دو؟ 4۔ پہلی۔ آئے بڑا۔ 200 روپے۔ 250 روپے۔ 300 روپے۔ 350 روپے۔ 400 روپے۔ 450 روپے۔ 450 روپے۔ 450۔ بولے بولو۔ بولے بولو، 400 روپے۔ 400 روپے۔ 450۔ 450 روپے۔ 500 روپے۔ 550 روپے۔ 600 روپے۔ 600 دے بھیا کو۔ دے بھیا کو۔ بولو، 250، 300۔ 300 روپے دو لے۔ پیسے لے۔ 300 دے دو۔ اے یاسین، اے چٹیا۔ پیسے لے۔ 300 روپے کے۔ 300، 300 پیسے لے۔ اے، یہ دو کاڑو۔ بولو، 100 روپے۔ 150 لو۔ 150۔ 150، 200 روپے۔ اللہ اللہ۔ 200 روپے۔ 200۔ 200 روپے بھائی گرام سے۔ 200 کیا نام ہے؟ بولو، 200۔ 400 بولو۔ 250۔ 400 کے چار۔ خالی 250۔ بڑا دے۔ خالی 250۔ خالی 250 روپے۔ خالی 250۔ بھائی، پکڑ لے۔ 250 کی تو نام ہے۔ یا نا، ایسا رہنا۔ او، ایسا رہنا۔ 200، 250، 300۔ 300۔ 300 روپے۔ یہ 300۔ 300 روپے۔ 300 روپے نام بولو۔ شنگو بھائی۔ شنگو بھائی، رام نگر۔ بولو، 300، 350، 400، 450، 500، 550، 550 روپے۔ سید ہے۔ 550۔ 550۔ 550۔ 550 روپے لکھ۔ بولے کتی بولو؟ 500 روپے، 550 روپے، 600 روپے، 650 روپے، 700 روپے۔ 700 روپے۔ خالی 700 بڑا ہے مال۔ 700۔ 700۔ 750۔ 750، 800۔ 800 روپے۔ 800 روپے لکھ۔ 200 کی دو۔ 200 کی دو پلنگ ہے میرا۔